Hello rajirao, nisi khrip khe ang welcome khlailadu Mini Khajade channel ha. Ole nung nisi thane dini gdain video labu phaikha, thikhala phai video khe nailainang. Are khibu baba, ang la khibu yalai jabala. Jadu samtho se khibu naiba. Samtho mati khibu bana, amti khibu ba. आज तो मेरा तकिया और बिस्तर भी बोल पड़ा, थोड़ा उठकर बैठ जाओ, छत पर घूम लो तो थोड़ा हम भी सांस ले लें। मैं तुमसे नहीं मिल सकती। अब मैं किसी के घर की बहू बन चुकी हूँ। अगर मेरे घर में आती तो तुझे क्या MLA बनाता? Lugurao, nisi video khe hamjaokha thikhade video khe like khlai, share khlai, ode channel khe khrip bo subscribe khlai, sere sere channel ha gdain, ode bell icon khe press khlai, juthai.